Oye, oye, Timek. Oye, si tu ne connais pas encore Timek. Oye, Timek. C'est un petit gars comme un coco sec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque. Curu tama na karu oro kau, dèxâ na Atiop, cu wa nambu, böri dèxâ wa buat wewa, cu wa ne, curu vikoyo ro bwede kau au, na böri dambiri wa dèxâ kwe na na kanyu na de wiroi. Na böri yani tuare, goja me wa mwaro dharinya. Cere de kanyu roi, ro de kau, ma wado re kapani, na pana puma porinya. Na we coro na buat wewa, aike aceyu, i nambu, ge tenki tawai, pana kare. Na böri apanguru, riyo na Atiop, ke tone, ke ra, pwayari dèxâ bwe amwe, me kamara. Ae buat wewa, na viwani na pwene, ae na pwene deno. Na böri yani dhena. Neani, guda nambe, ke wa mari, ma keda nai pana puma pori. Ae raiceri na moke wake na nambu, na wevina kakuru na buat wewa, ro eriani dèxâ ki. Böri rei guwe, ri na wi tovea na hali wire. Kapuika me dhi, na wi tovea ro bwede, na dèxâ mwaro, marani mapo. Ciri kade tovemi, para yu, na para mwaro, ro neva i Petimek, ceki ciri vi, na karawa, para pakania, torungwewe. Murua i Petimek, na wekave tovemi, karundo, kakauhau. Raga vekipara, nepaoro, remoru, rokatove mwai, neneremei. Böri dèxâ veki Petimek. Taiho nendari, na midhe, kedhe kundo, ri na Petimek. Para pakauri, wa cere vipwa, rongwe were. Ae Petimek, wacu wana we kuru, wake we, leri morok yu. Cemurue, na we kotare Petimek, na ke ikove kurue, na raka. Na böri vanavi, na widharia. Ceki midheni, jue na kare. Böri ri wana veri ro bwede kau, ma roi mwara i varui. Na böri we toro na Petimek, ani na wi na rakwe. Mera ne mapo. Ma dèxâ mwaro. Cere böri cerio ro viyuru na mwaro Atiop. Na böri pedhario na Petimek. Ro para wioro kau. Roi kevanario. Roi nende wirio. Mawena idhamara. Varira yu. Curu viara para mapo. Mi kando niu. Totaranda na duire. Atiop ma Petimek. Tai nindeke viaragiru. Na apenguru dhe wiaria. Na nambu kedha kundo. Na böri vinuare na Petimek. Na böri wen via manata. Tare. Na böri vinjaviru. Curu dèxâ kâmö. Kapindeha na ketone. Haiva wa buat wewa. Na dua tatoma takororo. Wake keu yu. Na böri arua na pè Timek ani. Na da wina mwai. Na böri ta. Na ne. Ani. Wamwe. Gotorari na gana. Na bina. Goda makana ino. Veate kingondo. Mi na kaviara pana mapoginya. Kando ni. Na böri we dua vei mwe. Ine na pè Timek. Ae, na we de tua vei rari na chu. Na wana. Ken dua kuru tamui. Riu na ne. Na we dua dheri moro i wiaria. Ae, wi a buatwewa. Na we kuru. Na we do dheri au moro riu. Ae, wi a buatwewa na we de tua ngara. Na böri kuru do yu na pè Timek. Na dua ku, na ku be moro hau. Na dua ku, onke apenguru yu, i nambu. Tachere, chiri böri raupu, puami na pananambu, puanunu komodaria, na witambaru na atiop. Na böri arua pè Timek, ani kie rinederi morogi. Na böri ani veade na pè Timek ani, na medeki de vei ramwe, ae na techere vekiu. Rau chiri, ne mwaro i pananambure, chiri rau nambe pè Timek, keda veng de ham makau. Ai tei chiri, na wen vina kahara pana mapo, yoro kau atiop na buatwewa. Ai na böri wana roe mita. Chimurue, na böri vina kachugi, na buatwewa. Na böri we vioro na pè Timek. Ani na we apangunu ke vei ramwe. Na dua vewai. Ani na we dheri morogi yo na buatwewa. Gundara paderi, ke da nai rari pana mapoginya. Ai pè Timek. Chu, we na we dheri morogi yo. Na böri ani na buatwewa ani. Na da waraka, vina kada pana mapo, rone kia chiop. Nedepe kwe, vinambi, ke vei mwagiu. Na böri we do vana rari na pè Timek, rei ngombwe. Böri rei chiri, rei na torum pana pumapo, na böri tevinena wani. Nje, nje rei chiri via pengri dena. Na pana puva ma nyanya. Rei chiri ngeri mbari pana ndaka. Romwario, na dua uomi, yara, kau na buatwewa. Hae na witoveria ne pana pumapo kando tana au na pè Timek. Böri buatwewa, chu na dua ngoro, puanunu kamoru. Hae na komi, rombuengweng, na raka, unu kivana ikamo. Na böri pe orungwe ro luwe mwana nambo. Na böri pera u, na buatwewa. Na böri ane na atiop ani, na chia, getoru, gopemi na nganare, ne arai, pana mapoa. Na böri ndondo, na kunani wa, wi a buatwewa. Wana ndo mene au, ae na raiveri. Kan yue pi mapo, ma ra kue, na atiop. Na böri perivia, iri pana pi mapo, me kue. Ze nambu, mani, ze na atiop ani, okare. Pana kare nge ze manaim, nge ze mande hara, kapani. Teinende, na re hara pè Timek, na nevari yu na chiek. Nge ani zena, na nambari pana mapoginya, na ne. Nge nambina, ma ani via, no yoro kau, kanda wake. Nge bon nambi, wia kanda mbari wake, cheki on vi, na ka wake. Eyo nenda katande, na böri topene muluagiyo na pè Timek, ke vize, ve havani nogiyo. Moru vea, wel, vi pedari, zendera kamo. Pekau nogiyo, pekau wakegiyo. Ma pekau para ni kwene. No unuri, na via penguni pè Timek. Keda pekau kamo, pekau kamo, renge tawai, mana pana kamo, renge da tawai kwai. Oh yeah, oh yeah, Timek. Oh yeah. Si tu ne connais pas encore Timek, oh yeah, Timek. C'est un petit gars comme un coco sec. Timek et Timek. Le cours des aventures n'est jamais assez. Et des pépins, il y en aura toujours plein. La pastèque.